Sori tru long miksim ples long yu, tasol mi wanpela yu tu. Amen, a? Yupela ken lukim mi, mi wan lek, tasol insait long spirit, I'm complete. Hallelujah. So praise the Lord. And God is a good God. Amen. Yes. So he loved us and he gave his only begotten Son into the world to save us. Amen, a? Yes, hallelujah. So it's a great honor that mi just tenkim God long dispela moning. So thank you. Wantaim dispela bai mi singim wanpela singsing na bai mi ken sindaun. So praise the Lord. Maski mi wan lek, mi, I still go. Mi stil wok long wokim wok blong Papa God. Amen, a? Amen. So praise the Lord. So bai mi singim wanpela singsing we mi save singim long laip bilong mi, maski mi stap daun, maski mi stap olsem, I know my good Lord i stap. Amen. God bilong yumi em gutpela tru, amen, a? Amen. Even though yu brukim lek blo yu, he's still with you. Amen, a? Hallelujah. So he still protects you. Amen. He still keeps you. Amen. Amen. Bai mi singim, God is so good. Amen. Hallelujah. God is so good. Amen. So, mi man bilong singsing. Praise God. Amen. So praise the Lord. God is so good. God, you are so good. God, you are so good. God, you are so good. You are so good to me. God, you are God. You are so good. God, you are so good. God, you are so good. You are so good to me. Sing hallelujah, sing Hosanna, hallelujah. Sing Hosanna, hallelujah. Sing Hosanna, God, you are good to me. God, you are God, you are so good. God, you are so good. God, you are so good. You are so good to me. Sing hallelujah, sing Hosanna, hallelujah. Sing Hosanna, hallelujah. Sing Hosanna, God, you are good to me. Amen. Praise the Lord. God i bai no inap lusim yumi. Hallelujah. So yumi wok long wetim coming back blong King Jesus. Hallelujah. Yes. Because em i dai long yumi, amen, a? Hallelujah. Em i kisim bek yumi. Amen. I go bek long Papa. So yumi no kam we, yumi kam long heven, because Jeremiah yumi lukim planti taim. God i tokim Jeremiah, Jeremiah, I knew you before I formed you in your, yes, mother's, yes, womb. Amen, a? Amen. Em i save long yu na mi. Yumi no paulpaul na yumi kam stap long hia. Amen. God em i save long yumi na yumi stap. Amen, a? Amen. So it is good. Amen.